Oke guys, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kembali lagi bersama saya Justin Chandra dalam acara kesayangan kito, Sekendaknyo Bae, nganar-nganar asak bener. Wow, masih di channel Justin Real 23. Oke, berikut ini kita kedatangan bintang tamu, bisa dikatakan bintang panas, bintang terhot di kota Palembang. Wow, siapakah dia? Oke, langsung saja kita panggil. Biasa kita panggil Epi Masamba. Sini, ya Allah. Hai. Apa kabarnya, Epi? Baik. Sehat? Sehat dong. Sehat. Wow, makin mantap. Bukannya lah ya, nih, pemirsa. Oke, nanti kita akan ngobrol panjang ya bersama Epi. Nanti bicara soal apa? Pantengin terus kita di sini, masih dalam acara kesayangan kito, Sekendaknyo Bae. Ayo, Sekendaknyo Bae. Sekendaknyo Bae. Nganar-nganar. Nganar-nganar. Asak bener. Asak bener. Oke. Oke, kembali lagi kita berdua, Justin Chandra bersama Mbak Epi ya. Oke, Epi ini dulu adalah seorang penari India jugo ya, tapi sekarang sudah hampir tidak terlihat lagi di atas panggung. Itu kenapa? Sudah jenuh kah atau malek kah atau cak mano? Kalu jenuh tuh idak, masih lah sekarang. Sekali-sekali. Sekali-sekali bae ya. Men cak dulu idak lagi. Tau dewek cak mano kalu aku nari dulu. Ngubek dak? Ngubek dak? Ngeradak-ngeradak, ngeradak sano, ngeradak sini. Ya Allah. Tapi dulu salah satu penari yang mungkin terlaris juga ya. Oh, lumayan. Sebelum banyak metu kriwil-kriwil sekarang nih. Cak baru banyak sekarang ya. Jadi berubah haluan ya. Lagi. Oke, terus aktivitas atau kesibukan saat ini apo bae sih? Sekarang fokus di Ngelonton. Fokus di open BO. Wow. Duitnyo lebih menjanjikan, enak pulo. Lagi dah. Tidak saro ya, tapi duitnyo banyak ya datang ya. Jadilah. Jadilah. Jadi itu ya. Oke, kabar-kabarnya sekarang fokus di dunia malam. Nah, aktivitas yang seperti apa sih yang dijalani oleh Epi itu? Sekarang. Nah, aktivitas itu. Aktivitas dari pagi ke pagi lagi ya, biasa. Cari tamu, stay di kosan. Itu ya, nunggu telepon ya. Nunggu WA. Nunggu orderan. Nunggu orderan. Itu biasanyo banyak tamu dalam sehari tuh. Sikok duo tigo lah jadilah. Jadilah ya. Kalu kebanyakan pulo, saro pulo ya. Lobok kan. Oke, kabar-kabarnyo kan sekarang fokus di dunia malam. Oke, next. Zaman sekarang kan lagi sulit-sulitnyo cari duit, bahkan uwong melakuke segalo caro demi mendapatkan segalonyo. Nah, bahkan ado yang open BO lah, jual diri lah, dan lain-lainnya. Kiro-kiro banyak dak sih teman-teman yang bekerja hal seperti ini? Kalu yang gawe cak ini pasti ado lah, dak munafik lah. Banyak ya? Banyak pasti. Dari kalangan penari India juga pasti banyak. Oh, kalau lagi banyak, tapi banyak yang munafik. Saya nggak usah munafik. Nah, ratunya nah. Buat apa munafik? Munafik-munafik tahu-tahu jadi penyakit kan. Yang diem-diem itu lagi jadi penyakit. Ngomong dak pernah, dak galak, dak galak, dak taunyo. Lah tau, HIV stadium 3. Jadi istilahnya kan banyak yang tidak mengakui, cak itu kan. Banyak uwong yang melakukan hal itu tapi tidak galak ngakui, cak itu ya. Pada-pada munafik kalu. Nah, ingat ya, jangan galak munafik. Itu mah open BO banyak duitnya saya. Nah. Yang penting jago kesehatan, tes PCT 3 bulan sekali, wajib bekondom, jago bekondom sayang. Kalu dak bekondom ngapo? Bunting nanti. Hamil bingung kan bapaknyo yang mano, banyak bin nanti. Dari mano kok bunting itu? Oke, Epi sendiri kan melakukan hal seperti itu juga kan. Nah, kira-kira tiap hari nian apa ada jadwalnya sih? Men apa namanya, orderannyo besak lah. Kita be men cakep kita be. Itu memang tiap hari nian apa ada jadwalnya, misal ada liburnya apa. Tergantung dari ini ya. Tergantung job. Tergantung job. Mending sehari, sehari dak katek, jadi dak katek nian. Makan Pernah itu juga. Dak katek dalam sehari? Hah? Pernah itu dak katek? Nah, malam juga. Sekarang lagi dak katek apo, kagek nunggu sudah podcast ado ya tadi caknyo? Tadi ada. Ado. Kagek sabar ya, kita lagi berbincang-bincang dulu nah. Oke, itu biasanya kebanyakan tamu yang datang itu berondong apa yang dewasa? Dan Epi sendiri suka yang dewasa apa yang berondong sih? Kadang berondong juga datang, suka dewasa, yang tubang, tapi enak yang tua, banyak duitnya. Oh, kalu yang berondong, Berondong ada juga duitnya, tapi kalau nggak habis duit juga. Kadang tuh dapat duit dari yang tubang, kasih ke yang berondong. Oh, iya, itu balikan wae ceritonyo ya. Dapat duit, dienjukke lagi. Lagi. Nah, itu biasanyo tarifnyo itu berkisaran berapo sih? Paling besak berapo, paling kecik berapo yang selalu Epi dapatke? Kalau lagi nasib beruntung, yang banyak rasan paling 500 besar, paling besar itu. Kalau paling kecil paling cepek limput, 100, lumayan lah. Tapi masih diembek walaupun kecik ya. Tergantung lihat orangnya. Ah, tergantung dari uwongnyo cak mano ya. Busuk apo idak. Kita sip, kalau kita sip dak munafik lah, dia bayar 100, bayar berapa. Lajuke pokoknyo. Di bawah itu no dulu, enggak lah. Yang penting duit eh. Oke, kira-kira Epi ini mau sampai kapan sih berada di dunia yang seperti ini? Apakah terus sampai mati mungkin? Sampai mana, sampai dapat hidayah kayaknya. Tak tahu, kita kan nggak tahu kehidupan kita ke depannya apa, berubah, makin bener, macam mana. Intinya jalani bae selagi enak. Oke. Istilahnyo ndak tahu kehidupan ke depannyo enak sampai kapan eh. Jalanin aja. Benar. Kiro-kiro bahagia dak sih kehidupan Epi sekarang ini? Nah, dia mau, bisa dikata bahagia. Ya, macam mana? Bahagia tidak mungkin lah bahagia seutuhnya. Adalah suka dukanya pasti. Tapi jalanin bae. Ya, tapi tetap bersyukur ya, walaupun kalau macam mana ya. Oke, Epi ini kita tahu adalah seorang yang mungkin selalu ceria ya. Nah, kira-kira ada nggak sih di saat sedih atau ngeluh? Nah, itu di saat kapan gitu? Pas lagi ngeluhnyo, kate duit, oh, kate duit, cok kate, nah, nari dak laku lagi lah, tua kali ya. Laku sih sebenarnyo, tapi kaunyo be galak nolak. Bukan nolak. Kebanyakan nolak. Nah, nolak. Dulu kan tau deh kalau aku nari cak mano kan, kebanyakan ngubingnyo, gilonyo. Ya, justru itu yang dicari. Ya. Sekarang kan yang ngubeng-ngubeng, yang aneh-aneh itu yang laku sekarang daripada yang bagus-bagus. Kau perhatikanlah. Yang ngubeng-ngubeng, yang aneh-aneh, nah itu yang laku. Dunia tari India sekarang. Lagi pula penontonnya demennya yang cak itu. Yang lucu sih. Iya. Yang ngeradak-ngeradak macam demen. Yang cak gilo babi. Oke, dengan seorang Epi yang bisa dikatakan adalah katakanlah seorang waria ya, otomatis kan pasti ada yang ngebully atau ngomongin kito dari belakang. Nah, cak mano caro Epi menanggapi uwong yang cak itu? Kalau aku nanggapi cak itu, nah. Otomatis kan banyak sih yang besik-besik tetangga lagi ngomongin. Diungken bae, selagi kita dak merugikan dia, kita yang menjalani, kita yang nanggung dosa, kita yang ngapa, kita yang nanggung kagek-kageknyo, jadi diungken bae kalau ada orang ngomong kita dari belakang, masa bodoh. Cak dak tahu bae lah, dak tahu bae. Serah wong nak ngomong apa. Kendaklah kamu nak ngomong apo. Nak sampai bebusa kamu nak ngomong wong idak bakal dihirauke. Oke, dengan keadaan Epi saat ini, kiro-kiro keluarga besar tahu galo dak sih kalau Epi suka dandan atau aktivitas yang saat ini dilakukan? Kalau dandan tuh, kalau sudah dandan tahu, tapi men di rumah dak do. Masih penampilan cowok. Belum menikah. Tahu mereka? Tahu. Keluarga sudah tahu galo? Sudah tahu galo. Tahu galo. Dandan-dandan cak ini sudah tahu. Tapi men di rumah dak boleh. Belum Di rumah dak boleh. Cak itu. Tapi yang melakuke hal cak open BO ni dak? Dak tahu lah, dak tahu. Tahunya nari India. Tahunya nari India, begawe apa cak itu. Nari India tapi tahu kan? Tahu. Tahu. Oke. Oke, untuk seorang Epi Masamba ini, ada nggak sih seseorang yang sangat berarti dalam hidup Epi? Yang berarti pasti ada lah. Siapa? Siapa ya? Ijal Aziz? Jelas. Nonton lagi dia. Ya Allah, jelas. Ado dak sih? Mungkin yang dari dulu sampai sekarang. Ada lah. Ada nggak sih wong, boleh disebutke siapa? Nggak ada, apa disebutkan? Nggak apa-apa. Rahasia. Ada ya? Ada. Lanang, betina, banci? Oh, lanang pasti. Lanang? Bukan banci, bukan? Dan juga pernah disakitin oleh penari-penari India cowok-cowok. Ya Allah. Bisa nggak saya sebut? Enggak, enggak usah. Ayu Sanca nggak? Apa gawe Ayu Sanca? Ayu Sanca nonton pasti dia. Oke, harapan Epi ke depannyo nak cak mano sih? Ke depannya ya makin lebih baik, sukses. Ke depannya ya? Meninggalkan hal yang buruk yang sudah pernah terjadi dahulu. Dahulu menggosip-gosipkan aku yang, semoga lebih baik aja dari sekarang. Oke. Oke, ado dak sih pengennyo akan meninggalkan semua ini dan bekerja seperti layaknya orang di luar sana? Istilahnyo, istilah kata tuh cari uang yang halal, cak itu. Kalau cak itu pasti pengen lah. Pasti pengen meninggalkan ini. Nggak mungkin lah sampai tuo. Tuo kagek dak laku lagi, pasti kito yang dilanang ke duit. Berarti harus ada usaha, ada ya, kalau misalnyo pengen, otomatis kan. Kalau pengen cak itu lagi, otomatis kan harus ada usaha, kan ndak laku lagi, otomatis tua. Apa kerut kalau? Apalagi. Pukinya banyak. Oke, sekarang kan kayaknya sudah suntik payudara ya. Oh. Nah, kiro-kiro ado niat dak sih mau potong burung ayam-ayam? Ya Allah, mengarah di bawah itu dak katek niat. Ini asli sih? Asli kan. Asli suntik. Silikon apa kan? Bukan. Hah? Kolagen. Oh, kolagen. Kolagen. Sejenis apa itu? Apa balon? Apa masuk ke dalam itu? Bukan, sejenis cairan. Masuk dalam itu? Heeh. Kan lebih enak kalau lanang tuh mepeknya tuh. Dibedel apa, apa itu? Sontek. Oh, disontek. Kok bisa kembung itu? Kan sontek diisi banyu. Dikumpoi, Pak. Oh, cak itu ya. Itu hilang dewek apa cak mana tuh, kagek? Ya, bertahap mungkin 5 tahun, 3 tahun hilang. Lamo, lumayan lamo. Berarti dak permanen nian ya? Dak permanen. Bukan cak yang kalau silikon artis-artis itu permanen ya. Jadi itu cuman suntikan bae. Ya. Tapi bertahan mungkin 3 sampai 5 tahun ya. Mungkin nanti kan agak 3, 5 tahun dapat hidayah, kempes jadilah. Amin. Doake bae ya, kalu dapat hidayah, kempes itu balik lagi. Oke, pernah dak sih dijanjikan akan dibayar sekian, eh tibo-tibo dak sesuai rencana, bahkan idak dibayar sama sekali? Oh, nemen, nemen itu, pernah dapat tamu. Heeh. Janji 300 dibayar, dak tahu sampai sini. Heeh. Gratisan. Di sini sih telah bergulat kita antara banci dengan laki-laki, begoco. Aku dah nemen itu pokoknya. Bukan sekali dua kali lagi. Tuo mudo itu. Dak tuo dak mudo, pokoknya kalau tamu itu resek dan nyenengkan hati, siap-siap begoco, banci menang siapa. Tidak seharusnya sebelum main tuh tagih lah. Apa ya sih? Harusnya cak itu. Kalu idak banyak mudike wong. Tamu tuh galak, kagek bae katanya tuh, kagek bae tuh. Heeh. Tapi mikir bae tuh, malu dak begoco banci tuh. Kan banci tadi kan dak malu lagi kan. Tapi tetap malu, malu tuh lah dia malah di sini. Iyalah. Sini. Sering berarti yang cak itu ya. Bukan sering lagi. Oke, terus ado dak sih sudah melakukan hal itu, tibo-tibo tamu itu keluar atau pergi tanpa kita tahu sama sekali, bahkan sepeser pun tidak meninggalkan uang sama sekali? Kalau itu belum pernah. Misalnya kan kau dak tahu dia balik, belari langsung. Oh, tidak. Toko duit dak tinggalkan sama sekali. Tidak pernah. Pernah yang cak itu ya? Ketahuan terus kalau dia balik ya? Ketahuan terus. Ya takutnya kan maling barang kito, belari dia tibo-tibo, kan ado yang cak itu, kejadian cak itu. Banyak kan banci kilangan motor cak itu, banci lolo tuh. Kan sama ke banci-banci kemarin nih, banci baru beranak, nah iya. Wah, tibo-tibo becerito, "Oh, ilang galo, jam tangan aku ilang, duit aku ilang." Lanang tuh belari. Nah, lain kali lebih harus jago-jago lah. Jangan galak dengan manis janji wong. Oke, seorang Epi ini ya, yakin pernah kan minum yang namonyo air manis? Nah, kira-kira apo sih rasonyo, Lukman? Apo itu? Pernah waktu itu pas lagi lemak-lemak ini nih. Oh, tekan ke kepala kita nih, ya Allah. Terlaju. Langsung sini nah, nyangkut. Nyangkut, eh. Oh, rasanya macam mana ya? Pahit-pahit, anyep cak itu nah. Oh. Jadi teminum gitu ya? Teminum, teteguk. Sering atau cak mano? Sering sih. Sering nian, bukan sering lagi. Oke, biasanya seminggu tuh dapat tamu berapa ikok wong? Biasanya seminggu tuh, dalam seminggu. Seminggu 10 atau 15 orang dapatlah. 10 atau 15 dapat, luar biaso. Jadi kalike be misalnyo 500 sikok wong. Tamu kok bervariasi nih, kadang 300, 200. Kalau lagi apa, dapat tamu 500, kali larang lagi buto matonyo, 500 ribu bayar banci. Iya, ado bae, ado bae yang cak itu. Ado bae sih, tergantung wongnya. Kalu wongnya baik ya ado. Kadang yang sakit hati tuh bayar 50, ya Allah, idatnya kan ini. 50 ribu men aja pernah sampai. Ya. Siapa? Memes. Oke, berikut ini ada pertanyaan cepat, harus dijawab ya dengan cepat. Oke. Kondom atau pelicin? Kondom dong. Ngemut aja atau ML? ML. Dicupangi atau ditetei be? Tetein. Rela dicupangi? Nah, nah, nah. Mati sahid atau hidup larat? Mati sahid. Lanang bau tapi beduit, lanang ganteng tapi kere. Oh, lanang bau beduit, tapi mesti dimandiin. Oke, pemanasan dulu tapi main denget, tidak pemanasan tapi main lama. Pemanasan dulu ya, main denget. Oh, pemanasan tapi main denget ya. Tidak pemanasan tapi main lamo. Ya, paling kita kan nyari tamu, oleh dak sih wongnyo tuh. Heeh. Kan nyari duitnyo, tak apa lamo-lamo. Heeh, bener. Men kita tadi pacaran nian, setengah bejam-jam dak apa-apa, jilat nian. Berondong atau baing? Baing dong. Uang atau sahabat? Uang. Uang. Aku sahabat. Oke, saya. Thank you, Epi. Oke. Terima kasih sudah hadir di podcast saya hari ini. Semoga sukses untuk ke depannyo. Oke, sama-sama. Sehat selalu. Semoga dapat hidayah. Allah, hidayah itu. Kan lagi. Oke, kita tidak tahu hidup seseorang. Mungkin saat ini dia adalah pelaku yang berdosa. Tapi kita tidak tahu juga pelaku yang kelihatan baik akan masuk surga. Oke, semua itu Tuhan yang menentukan. Saya Justin Chandra dan Epi Masamba. Terima kasih, bye-bye. Bye-bye. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.